एक कविता है, लक्ष्मण मेघनाद संवाद, गिरधर सिंह जी पड़िहार रचित। आ कविता पहला भी मैं वीडियो बनायो, कई लोगों रो आग्रह है कि वापस नयो वीडियो बनाओ, इण कारण। आ कविता थोड़ी बड़ी है। युद्ध भूमि रे मांयने लक्ष्मण और मेघनाद रो जिण टाइम में आमनो सामनो होयो, उण टाइम और कांई वार्तालाप होयो और बड़ो ओजस्वी। बो देवराज अर देवां ने धरती री धूड़ चटावणियो, लंका रो मेघो जूंझे हो गरजण सूं गरज कंपावणियो। अर न्हायोड़ो रगत पसीने में बैर्यां रो काळ घूमतो हो, मदमाते मोटे कुंजर ज्यूं रावण रो लाल झूमतो हो। बांदर दळ रे युवराज आज अंगद रो बळ ओछो पड़ गयो, दरबार भरे पग रोपणिये समरथ रो सूरापो झड़ गयो। अर हनुमान बजर काया वाळो पाड़ां ने पकड़ बगावणियो, अरड़ाय आज उलटो पड़ गयो, धक्के सूं धर धूजावणियो। सुग्रीव सरीखे सूरां रो सूरापो कांप्यो, गस आयो, ए धरा गगन भिळता दीस्या जद चोट पड़ी चक्कर खायो। बो बड़ो सूरमो जामवंत कर ऊंची मूंछ अकड़तो हो, मूंडे में आग्या झाग आज धरती पर पड़्यो धड़कतो हो। रामा दळ वाळा सेनापत लोयां में धाया धूज रया, नळ नील जिसां ने कुण पूछे जद मोटा बळी अमूज रया। मुख करे जठीने मुड़ जावे, उड़ जावे होश कपीसां रा, जबरे रो हाथ हले एकर, अर माथा गुड़के 10-20 रा। एड़ो जूंझे हो मेघनाद बांदर दळ रे फेफ्यां आगी, जद हाहाकार होयो हाको रघुवंशां री सेना भागी। वीरां तो पूठ परी दीनी, सूरां सूरापो बिसरायो, रण आंगण त्राह त्राह मचगी, जद तेज भर्यो लिछमण आयो। अर बोल्यो, मत कूद घणो मेघा, ओ काळ थारलो आयो है, तें आज नास जबरो कीनो, अणतोल्यो जोर दिखायो है। अब रघुवंशी रो हाथ देख, चालण दे तीखे तीरां ने, पण याद राखजे भूंड घड़ी पाछो पग पड़तां वीरां ने। रावण रो वंश मिट्यो जाणी जद हाथ म्हारला हालेला, लंका सीता सी सतियां री फिटकार किता दिन झालेला। जीवण रो एक उपाय अबे, जे तू चावे लंका चावे, समझा दे बाप थारले ने, वो शरण राम री आ जावे। ओ दंभ घणो दुख देवेला, जमनगरी नेड़ी आ जासी, रावण रा कर्म इसा काळा, आखी लंका ने खा जासी। लंकेश कंवर बोल्यो, लिछमण क्यों करम धरम ने छाणे है, जुल्मां री जड़ थें रोपी है, आ आखी दुनिया जाणे है। थूं आप पाप रो रूप खड़्यो, बीरां ने कळंक लगायो है, मिनखां सूं अड़्यो नहीं भोळा, नार्यां पर हाथ उठायो है। अर थूं जाणे लंका झुक जासी, दिल वाळा दर्द नहीं देख्या, इज्जत रो मोल नहीं कूंत्यो, भुरजाळा मर्द नहीं देख्या। थूं सुरपंखा री नाक काट, लंका री शान गमाई है, जद सीता लाज अवध वाळी बदले में लंका आई है। लंका अपमान सहे कोनी, समरथ सूरां ज्यूं मिट जासी। पण म्हां जीतां रघुवंशां ने तो सीता रा सपना ही आसी। लंकेश्वर शरण पड़े थारी, बीरां री आण कठे जासी, ए माथा नीचा झुके नहीं, कटसी तो ऊंचा कट जासी। और राख भरोसो तू लिछमण, सीता ने सोरी राखांला, रघुवंशां हळकी करी जियां म्हें कान नाक नहीं काटांला। लड़स्यां तो छाती खोल लड़ां, मरणो धारां हारां कोनी, थां बाली बधियो हित्यारां, म्हें बियां मिनख मारां कोनी। अर लंका रा सिंह सूरमा बैर्यां ने पूठ दिखावेला, तो इंद्र जिसा अभिमान्यां री कुण चोट वज्र री खावेला। लक्ष्मण बोल्यो, दुनिया माने तू धर रो वीर अनोखो है, अधर्म अन्याय अणूते रो अभिमान करे ओ धोखो है। सुरपंखा रो पग डिग्यो मेघ, नारी री इज्जत नाखण ने, लिछमण जद हाथ उठायो हो मां बहनां री पत राखण ने। ए राजवंश री घर नार्यां जे पुरुष पराया ताकेली, धरती रो धर्म कठे जासी, दुनिया सत कुंकर राखेली। नारी रो चरत होयां निबळो, मरजादा री जड़ गळ जासी, सृष्टि री सीमा तूटेली, जद मिनख डांगरां रळ जासी। भंवरां ज्यूं मर्द भुंए घर रा, घर नार फिड़कल्यां ज्यूं बणसी, धरती रो रूप किसो होसी, मंदोदरी मेघ कियां जिणसी। अर फुटरापो किसो लुगायां रो, घर घर में पाप खिंडावण ने, भुआ रो रूप बिगाड़्यो मैं लंका री शान बचावण ने। पण बाप थारले दोषहीण नारी ने नरक दिखायो है, सीता ने चोर नहीं लायो, लंका रो काळ बुलायो है। अर रघुवंशां सागे सको नहीं, संधि कर लेणी चोखी है, महाराणी अवध धणी वाळी लंका सूं झलणी ओखी है। मेघो बोल्यो, तू भोळो है, संधि तो मरियां होवेली। लक्ष्मण एड़ी उळझाई है, धरती पर लोथां सोवेली। थे भली जाण कीनी होसी, पण हुई जकी अणहोती ही, सुरपणखा ऊपर उठ्यो हाथ, लंका ने एक चुनौती। दुनिया तो जाणे एक बात, थे नाक म्हारली काटी है, अर बदळे में कसर राख दां तो लंका री मुरदी माटी है। पत कियां रेवे, जावे कूंकर, म्हे जाणां, हाथूं जावण दे, आ समर भोम है, सूर जियां तीखे तीरां ने आवण दे। कह मेघ जद कबाण उठा लीनी, जद बाण बीर रा चाले हा। ए काळ जैसा जोधा जूंझे, धरती रा पड़दा हाले हा। दोनूं ही जोध अपरबळिया जद डोर कान तक खींचे हा, अर पलकां में बीजळ पळके ही, पल पल में जाड़ां भींचे हा। आंध्यां रा उठे भतूळा सा, लपटां जागे, जळ बरसावे। दिन ढळ गयो, सुभट ढळे कोनी, दोन्यां में हार किसो खावे। छेकड़ मेघे रो ब्रह्म बाण, लक्ष्मण रे तिरमाळो आग्यो। अर लंका रा विजय शंख बाज्या, रघुवंशां रो दळ घबरायो। सुण शंखनाद ने आ पूग्या जोधा बिखर्योड़ा अठे बठे। बो भगत विभीषण रोळो सुण आयो लक्ष्मण री लोथ जठे। अब विभीषण आयो। देख्यो ऊभो हो मेघनाद घायल लोयां सूं भींज्योड़ो, राती आंख्यां सूं ताके हो, सूरापो ज्यां पर रीझ्योड़ो। नेड़ो आ बोल्यो राम भगत, हिवड़े सूं लाल लगा लेवां, पण रावण अणनीति अड़ग्यो, अधरम रो साथ कियां देवां। ठोकर खा लंका ने छोडी ही, म्हारे मन में नहीं बाकी है। छोटे भाई री भरी सभा मोटे पत चोखी राखी है। बेटा मत दोष मने दीजे रामा दळ में रळ जावण रो, खोटो बरताव मरण सिरसो म्हारे सागे हो रावण रो। मेघो बोल्यो, है फोट थने, बोलण ने मरे मुलक घाती, बैर्यां रे पगां पड़्यो पापी, फाटी कोनी थारी छाती। अर रघुवंशां रो गोलो बणग्यो, धिक्कार हुयो थारो जीणो। आछो डूब्यो रे लाजहीण, लंका रो पाणी लाखीणो। कर कर्म नरक रे कीड़े सो तू धजा धर्म री बण्यो फिरे। आखी लंका सूं घात कर्यां ठोकर रो बदळो कियां सरे। उण भरी सभा में रावण री सूरां ने मरणो भावे हो, तू लंकेश्वर रो भाई हो कायर ज्यूं संधि चावे हो। है धूड़ जीवणे में थारे, थूं मिनख इसो है अपरोगो। बा लात थने नहीं बड़ी बात, है खाल खिंचावण रे जोगो। जीवण रो मोह इसो काका, थूं बोल्यो हीणां री भाषा। स्वाभिमान लंक रो झुक जासी, आ कियां करी उलटी आशा। अपमान किस्यो जो दी ठोकर, मोटो भाई तो बाप जिसो। मरियां ही कळंक मिटे कोनी, कुळ कळंक कर्यो थे कर्म इसो। बण जन्म भोम रो घाती थूं बैर्यां रे शरणे आयो है। तैं लाज मार दी जननी ने, जिण घणी आस ले जायो है। अर ऊंचोड़े वंश विशेषर में तू जलम्यो नाम डुबोवणियो, है कोढ जात रो कर्महीण, बीरां वाळी पत खोवणियो। दाणे पाणी री लाज लोप लंका रो लूण हराम कियो। मरणे सूं माड़ी बात करी, कायर ज्यूं कोजो काम कियो। बो देशद्रोह सूं बड़ो पाप धरती पर और किसो होवे, आ दुनिया माफ करे कोनी जे जुगां जुगां तक तू रोवे। हो राज मुकुट रो कोड घणो, काका तू पहली कह देतो, मैं कर देतो युवराज थने, अधिकार म्हारलो ले लेतो। अर भायां सूं बैर बसा मूरख, सुख कियां जीवतो पावेलो, लंका में धूड़ उडे उण दिन जद तू राजा बण आवेलो। अर लंका रो एक एक जोधो लंका री आण लियां मरसी, लारे विधवावां रह जासी, तू राज दूबळां पर करसी। अर थैं जोगो राज हुए थारो, सूरापो थने न।